Mari mari pu wen, iñche ta Rodolfo Painemal pingen, ka konkülen tüfachi trokiñche Ngenlol pingelu. Fachantü ta pengeluwayiñ taiñ wünechi chillka, Pascual Koña ñi ngütramkakefel, fey ta Kuyfi mapuche chumngechi ñi admongefel engün pingey, ka entupefiyiñ ta Ngenlol ka Kimeltuwe iñchiñ. Iñchiñ taiñ trokiñche Ngenlol wefpay taiñ doy chillkatuael ta re mapudungun mew, taiñ doy faliltuafel taiñ mapudungun. Fey mu ta entunieyiñ fillke lifru re mapudungun mew ka tüfa ta iñchiñ taiñ wünen küdaw. Tüfachi lifru ta wiño kümelngetuy rupalu am 90 tripantu. Türpü kümelngelafuy. Welu iñchiñ ta küpalfiyiñ taiñ konümpayafel ka mületuael re mapudungun chillka mu. Ti longkol chillka tripalu ta tüfa mu, fey dewmafi tati peñi Sergio Marinao. Kisu ta tuwi ta Fudi püle, chew ñi küpan ta Pascual Koña ta ka. Fey mu taiñ wenüy, küdawkelu ta Mapudunguletuaiñ mu, kellueyiñ mu taiñ wenuntutuael tüfachi küdaw. Ka fey kisu ta dewmafi ti tukulpa chillkalu re mapudungun mew, chew ñi konümpan ti witrañpüramtun dungu, ka chumngechi ta kellueyew ti lifru tañi doy kimal mapudungun ka. Ka wiño feypiwayiñ, tüfachi chillka ta re mapudungun mew ta müley, ti página de crédito, ti rakin tapülwe, tati colofón kütu, ka fey ti chillka kiñe we üyngetuy. Tüfachi lifru mew peafuymün ta kuyfike wimtun, ti üy nielu ti fillke kulliñ, lawen, anümka, mapudungun mew, ka kiñeke epew kütu. Ti adentu ta nentuñmangey ti kuyfike chemkünwe mülelu ta Santiago mu, ka kom ti llitun capítulo mu niey ta kisu tañi adentu. Feley pu wen, pewmangele ta ayüafimün iñchiñ taiñ wünechi küdaw. Küpa ngillafilmün, fey wirintukumuaiñ müten taiñ werkülwe mu, ka pürüm wiñoldungu femaiñ. Chem ramtun nielmün rume, fey wirintukumuaiñ müten. Pewmangele ta femngechi küdaw mu ta newenmangeay iñchiñ taiñ mapudungun, Wallmapu ñi kewün tati. Kiñe fütra pangko ka pewkületuaiñ.